डोगरा फूड्स एंड फ्लेवर्स च तुंʼदा स्वागत ऐ इक बारी फ्ही। अज्ज जेह्ड़ा फल लेइयै आई आं में, एह्दा नांऽ ऐ गरना जां करोंदा। हिंदी च इसी करोंदे आखदे न। ते अज्ज में एह्दी चटनी बनान लग्गी आं। चटनी बनाने आस्तै इत्थै में पूतना लेई लेआ थोह्ड़ा जेहा, दो मर्चां लेई लेइयां, चिट्टा लून ते काला लून लेई लेआ। तुस चाहो ते ब्यून बी लेई सकदे ओ थोह्ड़ा जेहा, काले मिर्च दा पौडर बी लेई सकदे ओ। पर में इʼयै लेआ। एह् में पक्के गरने दी चटनी बनान लग्गी आं। कच्चे गरने दी चटनी जेह्ड़ी होंदी ऐ, ओह् बड़ी खट्टी टीट होंदी ऐ, पर में दिक्खेआ मते लोक खंदे न। हालांकि मिट्ठे जेह्ड़े पक्के न गरने, एह्दी बी चटनी च खटास बड़ी जादा होंदी ऐ। पर एह् इक ऐसा चमत्कारी फल ऐ कि एह् जिस सीजन च होंदा, मिगी लगदा मैक्सिमम खाना चाहिदा, मिलदा गै निं ऐ। शायद बजह इʼयै ऐ कि लोकें गी इस बूह्टे दे बारे च जां इस फल दे बारे च इन्नी अवेयरनैस निं ऐ। एह् इन्ना चमत्कारी फल ऐ इंसान आस्तै कि इसी खाने कन्नै साढ़ी इम्यूनिटी बधदी ऐ, मतलब साढ़े शरीर दी रोग प्रतिरोधक क्षमता बधदी ऐ। एह् साढ़ियां हड्डियें गी मजबूत करदा, साढ़ा वजन घट्ट करने दे बी कम्म आंदा, फिर साढ़े स्किन गी ग्लो दिंदा। इस्सै तरीके कन्नै होर मते सारे फायदे न एह्दे। खाना चाहिदा इसी जिन्ना जादा होई सकै। में मिक्सी दा इक पार्ट लेई लेआ, एह्दे च एह् सारा समान पाइयै ते बस इसी ग्राइंड करी लैना, पीह् लैना इसी। ते फिर तुस इसी पकौड़े कन्नै बी खाई सकदे ओ, अपनी रुट्टी कन्नै बी खाई सकदे ओ, जां इʼयां बी, जिʼयां फ्रैंच फ्राइज बगैरा तुसें बनाई दियां न आलू दियां, जां आलू दे कोई चिप्स बनाए दे न, ते ओह्दे कन्नै बी तुस इसी खाई सकदे ओ। होर एह् कुसै ना कुसै तरीके कन्नै खाना चाहिदा। एह् दिक्खो हां, किन्ना अच्छा कलर आया एह्दा। हालांकि एह् रात दा टाइम होई पेदा, इन्ना अच्छा कलर तुहानू लब्भा दा निं होना, पर बिल्कुल लाल सुर्ख रंग आए दा एह्दा। और एह्दा स्वाद उन्ना ही जादा अच्छा ऐ। कदी खाइयै दिक्खेओ इसी, कदी बनाइयै दिक्खेओ, और सभनें गी खलाएओ। और में ते आखनी आं कि सारे लोकें गी एह्दे बारे च अवेयर जरूर करेओ। कोशिश इʼयै रौंह्दी ऐ कि अच्छे कोला अच्छा लेई आं। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी धन्नबाद।